Ira talifusö ni'omasi'ö, uŵa'ö wami fefu ya'ahowu. Omuso dödögu, tola falukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masuno ndra'ugö Ama Lowalangima, omuso dödöma, öbe'e khöma zui ginötö ba wo'angerönusi daroma limö. Tolo So'aya ena'ö daroma limö andre sindruhu-ndruhu tobali sulu ba lalama, ena'ö tola mafaluagö zi sökhi ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Si tobali angerenoada ma'ökhö, si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba Zura Sinunö faza 122. Si tobali tuho, ya'ia da'ö mangandrö salahi soi Indonesia. Si ya'ia ni'angerönusida moroi ba ngawua si 6, imane ba da'ö, "Mifahowu'ö Yeruzalema andrö, ya falukha wa'ohahau dödö zomasi ya'ugö." Ya'ami ndra talifusö ni'omasi'ö, hadia ebua dödöda börö me ya'ita andre soi Indonesia? Hadia bangga ita? Ato ndra talifusöda ba ginötö da'a, ba magi fao ita ba da'ö, aila ira wanguma'ö wa soi Indonesia ira. Lö sa'ae fa'omasi ba dödöra ba soi Indonesia andre, börö me oya manö zalua saila ita. Oya alua zi manga kefe mazui korupsi, ba hulö lö göna ira huku. Andrö ato niha zi taya fanötöna wa Indonesia andre tola tobali soi sebua. Abölö oya zamakiko moroi ba zangehao. Na tafaigi zalua ba Yeruzalema, ba oroma khöda wa Yeruzalema andre göi ba asese tekiko, hame'uga kali adudu börö me so nudu moroi ba soi bö'ö. Ba hiza ero-ero ba lafuli la'ehao, lafosindro mangawuli. Lö taya wanötönara wa Yeruzalema andre göi tola tobali nahia si sökhi, si so fa'ohahau dödö ba fa'owua-wua dödö. Andrö ikaoni mbanua Lowalangi sanura sinunö andre, ena'ö la'osindruhugö wo'angandröi Yeruzalema, ena'ö lö aboto, ena'ö oi si sara tödö ira ba wondrorogö, ena'ö so khöra wangehao ba ena'ö la'omasi'ö. Ira talifusö ni'omasi'ö, hewisa göi ita ba soida Indonesia andre? Hadia no ta'osindruhugö wolohe ba wangandrö ena'ö alua zi sökhi ba wa'auri soida andre? Ba tenga ha ta'ohe ba wangandrö salahi ero luo Migu. Itaria na'i ba lö ta'angandröi. Ba daroma li ni'angerönusida iada'a, ifatika khöda sanura sinunö andre, ena'ö tabe göi noro dödöda ba wangehao ba ba wondrorogö Indonesia andre. Ta'ohe ba wangandrö fefu zondrönia'ö ba soida andre, ena'ö ibe'e khöra dödö si sökhi Lowalangi satua-tua ba sangomasi'ö. Ta'ohe göi ba wangandrö fefu ndra talifusöda si tosasa ba zoguna, ena'ö lasöndra watolosa, ena'ö tebönökhi zoguna khöra. Böi olifu ita wo'angandröi soida Indonesia, ba ta'oroi ya'ita wolau si sökhi. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö wa no fetaro ndra'aga ba soi Indonesia andre. Oi göi öbönökhi fefu zoguna khöma. Ba hiza itaria göi oya zalua si lö sökhi ni'ilama. Ba mangandrö ndra'aga khöu So'aya, ena'ö lö taya wanötönama, ena'ö be'e wa'atua-tua ba tödö si sökhi khö ndra sondrönia'ö ba soima andre, ba he göi khöma fefu si tobali banua ba soima Indonesia andre, ena'ö faoma göi mafalua zi sökhi. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerenuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifaema ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi, wa faoma göi ta'ehao soida Indonesia andre. Ya'ahowu.